Baba @Barbara_Nolan. Boozhoo niijkiwenyig. Aaniish naa nongwa? Nishin. Enh, genii go nishin, nishin nongwa. Enh. Nii nongwa nga-dbaataan ezhi-yaayin. Aaniish ezhi-yaayin? Aaniish ezhi-yaayin? Maampii dash memdige naagwad ezhi-yaad gwaya. Maampii dengweng. Dengwaang. Wiya gegoo zhinaagzi ezhi-yaad. Enh. Nahaaw, ntam. Aaniish ezhi-yaayin? Nminwendam. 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 Aa, gegii kidan. Nminwendam. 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 Enh, nminwendam. Mii wa. Aaniish ezhi-yaayin? Ngichinendam! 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 Enh, mii wa. Mii sa zhaazhi niizh. Nminwendam. Miinwaa. Ngichinendam! Ngichinendam! Enh, mii wa. Ahaaw. Aaniish ezhi-yaayin? Nmaanaadendam. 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 Mii wa maaba ezhi-yaad. Maanaadendam. Nmaanaadendam. Mii sa zhaazhi nswi. Ntam, nminwendam, nminwendam. Eko-niizhing. Ngichinendam. Ngichinendam. Eko-nsing. Nmaanaadendam. Nmaanaadendam. Aa, miinwaa bezhig. Aaniish ezhi-yaayin? Nnishkaadiz. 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 Mii maaba ezhi-yaad. Nnishkaadiz. Ahaaw. Mii sa niiwin. Yaabi bezhig. Mii sa naanan aawang. Aaniish ezhi-yaayin? Ndekoz. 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 Miinwaa bezhig. Aaniish ezhi-yaayin? Oo, ndaakoz. Ndaakoz. Oo, ndaakoz. Mii wa. Aakzi. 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 Ndaakoz. Ndaakoz. Oo, ndaakoz. Mii wi ezhi-yaayaan. Mii sa zhaazhi ngodwaaswi. Ngodwaaswi. Nminwendam. Ngichinendam. Nmaanaadendam. Nnishkaadiz. Nnishkaadiz. Ndekoz. Ndekoz. Ndaakoz. Ndaakoz. Oo, ndaakoz. Ahaaw, yaabi nswi. Ngiikiimgosh. Ngiikiimgosh. Aabdeg nii-o-nbaa. Ngiikiimgosh. Ngiikiimgosh. Aaniish ezhi-yaayin? Nzegiz. Nzegiz. Oo, nzegiz. Oy. Yaabi miinwaa bezhig. Nbakde. Nii-wiisin. Nbakde. Nbakde. Mii sa zhaazhi naa zhaangswi mnik wiya ge-zhi-yaapa. Nahaaw, aanj. Nminwendam. Nminwendam. Ngichinendam. Ngichinendam. Nmaanaadendam. Nmaanaadendam. Nnishkaadiz. Nnishkaadiz. Ndekoz. Ndekoz. Ndaakoz. Oo, ndaakoz. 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 Ngiikiimgosh. Ngiikiimgosh. Nii-nbaa. Ngiikiimgosh. Nzegiz. Yooy, mnidoo! Nzegiz. Nzegiz. Nbakde. Nbakde, nii-wiisin. Nbakde. Baa. Mii sa wi zhaangswi mnik gwaya ge-zhi-yaapa. Nahaaw, aanj, ngoding gweta go aanj miinwaa. Aaniish ezhi-yaayin? Nminwendam. Aaniish ezhi-yaayin? Ngichinendam. Aaniish ezhi-yaayin? Nmaanaadendam. Aaniish ezhi-yaayin? Nnishkaadiz. Aaniish ezhi-yaayin? Ndekoz. Ndekoz. Aaniish ezhi-yaayin? Ndaakoz. Ndaakoz. Aaniish ezhi-yaayin? Ngiikiimgosh. Ngiikiimgosh. Aaniish ezhi-yaayin? Nzegiz. Nzegiz. Aaniish ezhi-yaayin? Nbakde. Nii-wiisin. Nbakde. Nahaaw, gikendaan na ezhi-yaayin? Nahaaw, baamaa miinwaa. Baamaa. Baamaa. Chi-miigwech Esbikenh miinwaa Giizhkaandag miinwaa gnaadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg, nanda mzinaateschigaansan wii-zhitoowaang. Miigwech gdigoom.